تعلیم نا پڑ آ مچ آ بلوچستان ٹی کہ ارے ہرا تعلیم ارے او کہ ارے اف انا مثال اٹی ہندن کہ ارے ایلو اگہ ضلع غاتا نن چکین تو مختلف آ ضلع غاتے ٹی کہ ارے کئی ہندنو اسکول ارے ہراتا کہ ارے وجود اف۔ تو ہندن ضلع سوراب نا سرکاری اخس کہ اسکول اریر، داتے ٹی کہ ارے ماتا اسکول یا مسن تا اسکول اخس کہ اسکول اوتے ٹی کہ ارے کئی ہندنو اسکول اریر ہراتا کہ ارے بلڈنگ آک ہنانو خستہ حال مسنو۔ تو اینو ہم نما مونا کہ ارے ہرا اسکول نا بلڈنگ ءِ، دا اسکول پنی ءُ اسکول اسے ضلع سوراب نا کہ ارے ٹاپ انگا یعنی بہترین انگا تحصیل آتے ٹی بننگ ٹی ہراکہ تحصیل گدر نا پنی آ شار پاننگک۔ ریکیزی دانا مڈل اسکول نا دا کہ ارے کنڈیشن ءِ ہراکہ نما مون آٹے مسن تا اسکول ہرا گرلز مڈل اسکول ریکیزی نا پن اٹ چائنگک، تعلیمی دنیا ٹی داڑان کہ ارے کئی چناک فارغ مسنو۔ کہیک دا ٹائما کہ ارے تعلیمی پڑ آ تینا خدمت آتے سر انجام تننگ ٹی ءُ، لیکن دانا ہرا بلڈنگ ءِ، دا بلڈنگ انتہائی خستہ حال ءِ۔ حکومت نا نہ توجہی نا وجہ غان، یعنی توجہ ہچو اف داڑا محکمہ تعلیم نا کنڈان، اور ایلو کہ ارے ہراکہ بی اینڈ آر ءِ محکمہ او ہم دانا زیہا ہچو نگرانی کننگ اف۔ دانا بلڈنگ ہنانے انتہائی خراب مسنے۔ دانا دروازہ غاک ہنانو چور چور مسنو۔ دانا کہ ارے وائرنگ نا ہچو نظام اف۔ داٹی یعنی بجلی نا دیر ئنا نظام اف۔ چنا نیاڑی تیکن ہرا کہ ارے مسنک بریرہ خواننگ کے، اوتے کہ ارے ہچو ریفریش کے ہچو پوائنٹ داڑے جوڑ اف، ہراڑان کہ ارے چناک کافی کہ ارے ذہنی طور پر پریشان ءُ، اور اوفتون اوار کہ ارے اوتا کہ ارے ہرا ٹیچر آک او ہم کافی پریشان ءُ کہ دا یلہ انگا کہ ارے چار دیوالی نے دادے ارے، نے دانا تہٹی کہ ارے نظام ارے دنو۔ نما مون آٹے بظاہر کہ نم خننگ ٹی ارے فوٹیج ٹی امر امرو جاگہ اسے دا۔ اور دا کہ ارے اسکول نا دا بلڈنگ نا حال ءِ، دا کنڈیشن ءِ تو نمے اندازہ مرو کہ ڈسٹرکٹ نا کہ ارے ننا ایلو ہرا پسماندہ انگا علاقہ غاکو، ہرا سائیڈ ایریا غاکو، اوتا اسکول آک ہرا وڑ اٹ مرور، اوتا چناک کہ ارے تعلیم ءِ ہرا وڑ اٹ حاصل کرور۔ مخلوق عوامی حلقہ نا کہ ارے حکومت بلوچستان و ایجوکیشن منسٹر آن ہندا خواست ءِ کہ او دننگا تعلیمی درسگاہ تا طرف آ توجہ ایتے اور داتے جوڑ کننگ ٹی جوانو کردار ادا کے تاکہ مخلوق تینا تعلیم ءِ مون آ دیر۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔